Аллагь рикӀел гъин тийизвай гъафил инсанрикай жемир. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Зун рикӀел гъваш, за куьн рикӀел гъин, заз шукур ая, кафирвал ийимир. Маса аятда лагьанва: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Эй иман гъанвайбур, Аллагь пара рикӀел гъваш. Мад лагьанва: Аллагь Таала пара рикӀел гъизвай итимриз ва папариз чӀехи савабар ва багъишламишвал гьазурнава. Мад лагьанва Аллагь Таалади: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ви Рабби рикӀел гъваш, кичӀе яз жув агъуз кьуна ва ван хкаж тавуна экуьнихъ ва нянихъ, ва гъафилрикай жемир. Маса аятда Аллагь Таалади тариф авунва кӀвачел акъвазнаваз, ацукьнаваз ва я ки къвалахъ ярхар хьанваз Аллагь Таала зикр ийизвайбурун. Маса аятда Аллагь سبحانه وتعالى мунафикьрикай рахазва, лугьузва абур кпӀунал акъвазурла, куьлуьн яз, инсанриз къалуриз ва Аллагь Таалани тӀимил рикӀел гъиз. Аллагьди вичи хуьрай. Гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: За квез хабар гудани виридалайни пак тир ва хийирлу амал Аллагьдин вилик, виридалайни къияматдин юкъуз терездал залан ва Аллагьдин рекье къизил ва гуьмуьш харж ийидайдалай, ва гьатта Аллагьдин рекье жем чӀугун гъазават авунлайни хийирлуди. Сагьабийри къалура лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ذكر الله عز وجل, Аллагь Таала рикӀел гъун, зикр авун. Са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Муфарридунар вилик фена. Сагьабийри хабар кьуна: абур вужар я? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Аллагь Таала пара рикӀел гъизвай итимар ва папар. Маса гьадисда лугьузва: Квелай вилик фенвайбурулайни куьн алатда, эгер и келимаяр лагьаназ хьуй. Гьар кпӀунилай кьулухъ سبحان الله 33 сефер, الحمد لله 33 сефер, الله أكبر 33 сефер. Гьадисда лугьузва: Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀанзавай келимаяр: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Маса гьадисда лугьузва: Кьве келима ава Рагьмандиз пара кӀанзавай, мецел регьят, къияматдин юкъуз терездал залан: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Аллагь Таалади Муса пайгъамбардиз лагьанва: فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Заз ибадат ая ва капӀ ая зун рикӀел гъидайвал. Вуч лагьана? КапӀ ая зун рикӀел гъидайвал. КпӀун мана чир хьана кӀанзава. Яни вуна лугьузвай гафар: الفاتحة сура я, سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، الله أكبر келимаяр, ибурун мана чир хьана кӀанзава. Им зикр я, виридалайни чӀехи зикр я, Аллагь рикӀел гъун я. Са сагьабиди лагьана пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, ибадатар пара ава, заз ахьтин са амал къалурай хьи, зун гьадакай галкӀидайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Ви мез гьамиша зикрдал кьежена хьурай, яни давамлу яз зикр ая гьамиша. Маса гьадисда лугьузва пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: Аллагь Таала рикӀел гъизвай, яни зикр ийизвайдини ва тийизвайди чан алайдазни ва чан алачирдаз ухшар я. Гьадисда атанва, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Исра ва Мираждиз фейила, Ибрагьим пайгъамбар акунай عليه السلام. Ада лагьана: Ви умметдиз зи патай саламар агакьри ва лагь хьи, женнетдин тарар зикр я: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Ва маса риваятра атайвал. Са гьадисда пайгъамбар صلى الله عليه وسلم экуьнин кпӀуниз фидайла, адан юлдаш, яни муъминрин диде тир Жувайрия, رضي الله عنها, зикр ийиз ацукьнавай тир капӀиз. Рагъ акъатайла кьулухъ, яни сятни зур, 2 сятдилай хтайла пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, ам зикр ийиз гьа чкадал аламай тир. Ва гьинал гьална аламан лагьайла, вун лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Амма за пуд келима лагьанва, гьи вуна авур кьван зикрдилайни гьабур залан я къияматдин юкъуз терездал: سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Гьадисда атанва: Женнетдин хазинайрикай я لا حول ولا قوة إلا بالله. Акъвазмир, чан стхаяр. Има гьатта дастамаз гвачиз хьайитӀани, яни физвай чкадал, ацукьай чкадал, гьина хьайитӀани жезвай зикр я. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، سبحان الله وبحمده, ва я ки سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: Эй инсанар, Аллагьдин вилик туба ая ва багъишламиш тӀалаб ая. Гьакъикъатда гьар юкъуз за 100 сефер Аллагь Тааладин вилик багъишламиш тӀалабиз ва туба ийизва. Яни أستغفر الله وأتوب إليه лугьузва. Ва гьакӀани салаватар гъун, гьамни зикр я: اللهم صل وسلم على محمد. Экуьнин, нянин ва гьар кпӀунилай кьулухъ ийизвай зикририз фикир це гьа. «Мусурман хуьдай къеле» лугьудай ктабдай тамаш ая. Ва гьар сефер аттагьият куьтягь хьайила, салам гудалди Аллагьдивай тӀалаб ая: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Я Аллагь, заз куьмек ая ваз зикр ийиз, шукур ийиз ва хъсан ибадат авунал. Ва салам гайидалай кьулухъни лагь: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Яни Аллагьдивай багъишламиш тӀалабзава за. Аллагь Таалади фарз авуна капӀ ая лагьанвай, Аллагьди къалурайвал хьанвач лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها، إلا ذكر الله وما والاه، أو عالم أو متعلم. И дуьнья лянетламиш хьанва кьуд шейинилай гъейри: Аллагь Таала рикӀел гъун, зикр ва адаз куьмекзавай шейэр, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай шейэр, ва алим ва алимдивай тарс къачузвайбурулай гъейри. Дуьнья вири лянетламиш хьанва лагьайла, яни Аллагь Тааладикай яргъалар ийизва, машгъуларзава, Аллагь Тааладиз дакӀанарзава. Вуч лагьанай? Аллагь Таала рикӀел гъун, зикр ва адаз куьмекзавай шейэр, алим ва алимдивай тарс къачузвайбур. Ибур квачиз амай вири шейэри Аллагь Тааладикай яргъал ийизва, машгъуларзава. Уьмуьр физва, зикр ая, зикр ая, мез акъвазармир, илим къачу. Ва Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалаб ая, ва адаз гьамиша дуьа ая: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Я Аллагь, ваз куьмек тӀалабзава ваз зикр, вун рикӀел гъиз, ваз зикр ийиз, шукур гъиз ва хъсан ибадат ийиз. آمين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.